Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bizi, yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär hem dä boba Vasiliy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek ayozlu Evangeliya için Lukadan, 5-inci glava, 1-inci sıradan 11-inci sıraya kadar, angısında sölener, nicä bir sıra durup Genesaret gölün yanında bizim Kurtarıcımız, neredä toplandıydı çok insan işitmää deyni İisus Hristosun laflarını, O gördü iki kayak ya da iki gemil, angıları durardılar suyun üstündä. Balıkçılarsa çıkıp gemillerdän balık tutmak için setkaları yıkarmışlar. Girip bir gemilin içinä, angısı Simonundu, Kurtarıcı yalvardı onu uzaklansın gemillän biraz bayırdan da oturup ona üüredärdi insanı gemilin içindän. Boba Vasiliy, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu käämil ayozlu Evangeliya Lukadan, 5-inci glava, 1-inci sıradan 11-inci sıraya kadar, angısı okunacek hepsi ortodoks kliselerindä gelän pazar günündä, oktyabrın 5-indä. Buyurunuz. Bir sıra, açan İisus bulunardı Genesaret gölünün boyunda, insannar sıkışıp sokulardı Ona, işitsin Allahın sözünü deyni. İisus gördü iki kayık su üstündä, balıkçılar çıkmıştılar kenara da yıkardılar süzmelerini. İisus pindi da bu kayıklardan birisinä, ani Simonundu, yalvardı biraz itirsin kayıı kenarından su içinä, sora oturdu O da oradan üüredärdi insanı. Açan bitirdi üüretmää insanı, dedi Simona: "Üz taa derinä da atın süzmeleri balık tutmaa." Simon cuvap etti Ona: "Üüredici, biz savaştık bütün gecä da bişey tutamadık, ama Senin lafına görä atêrım süzmeleri su içinä." Açan attılar süzmeleri, onnar tuttular ölä çok balık, ani süzmelär başladıydılar kopmaa. Yaptılar nışan kafadarlarına, angıları öbür kayıktaydılar, gelsinnär yardıma. Onnar geldilär, doldurdular ikisini da kayıkları ölä çok balıklan, ani kayıklar batmaa başladıydılar. Açan gördü bunnarı, Simon Petri düştü İisusun ayaklarına da dedi: "Saabi, git bendän, zerä bän günahkerim." O hem hepsi, kim onun barabardı, şaştılar bu balık tutmasına. Hep bu türlü oldu İakovlan, açan İoan, Zevedeyin oollarınnan, ani Simonun kafadarıydılar. O zaman İisus dedi Simona: "Korkma, büündän sora adam tutacan olacan." Çıkardılar iki kayıı kenara, braktılar hepsini da gittilär İisusun ardına. Çok saa olun, boba Vasiliy, ani derindän, bütündän okudunuz bu ayozlu Evangeliya, çünkü bileriz, ani var çok insan, angıları türlü sebeplerä görä gelämeerlär kliselerä, da olsunnar onnar da barabar bizimnän pazarlar günündä Allahın paalı dualarında, evangeliyalarında. Boba Vasiliy, söläsäniz, ama nicä dooru annamaa bu käämil ayozlu Evangeliya Lukadan, 5-inci glava, 1-inci sıradan 11-inci sıraya kadar. Saabi İisus Hristos, Onun, biz bileriz, ani Onun misiyasıydı bu er üzündä nasaat etmää insannara, üüretmää, ani insannarı yaklaştırmaa Allaha deyni. İisus neredä gezärdi, O her erdä savaşardı nasaat etmää, üüretmää. Nicä bizim büünkü Evangeliyada sölener, ani Hristos geldi Genesaret boyuna, neredä уже insannar beklärdilär, hem dä taa İisus Hristosun ardına çok insan gezärdi. Onun üüredicileri vardı, vardı başka insannar da. Da İisus ne isteer, ani hepsi insannar görsünnär Hristosu deyni, neçin ki deyni O söleer, ani kendi üüredicisinä, ani oturmaa kayak içinä da biraz taa uzaklaşmaa topraktan, ani insannar hepsi görsünnär. То есть Hristos olêr arasında nicä bir üüredici, angısı, ani üüreder insannarı, onnarı nicä yaşamaa, nicä inanmaa, nicä lääzım Allaha deyni olmaa yakışıklı bu yaşamakta. Üüreder kana, уже avşamnêêr, no söleer, Hristos söleer, kendi уже kolvermää deyni insanı, söleer, ani gidelim taa ötää da kolverin kendi süzmeklerini, setkaları, angısına ona tutardılar balık. No Ona söleer Onun üüredicisi, ani üüredici, biz bütün gecä savaştık tutmaa, no bişey tutamadık. Biz bileriz, ani balıkçılar biler, ani olêr ölä vakıtlar, açan balık ya da suyun dibinä gider, ya da tok, gezmeer su içindä, ama durêr da bişey tutulmêêr. Ama Hristos söleer ona, izin verer ona, ani at kendi süzmeklerini öbür tarafına. No Simon deer Ona, ani bän Senin lafına görä atacam. То есть o inanêr, раз üüredici söledi, значит, onu lääzım yapmaa. Da açan onnar atêr süzmekleri da çıkardı, o kadar çok balık, sölener Evangeliyedän, tutulmuş. Ani onun kendi kayaa, onu yok nicä hepsini alsın. Da o çaarêr kendi yakındaki kardaşını, angısı vardı taa uzaktan, öbür tarafta bulunurdu, verdi onnara znak, то есть çaardı onnarı, teklif etti, ani te o balıkları pay etmää iki kayak içinä, ani getirmää onnarı, o kadar, sölener, ani büük tutmuşlar balıkları. Da oradan sora, açan gördü bu şaşmak büük işi, apostol Pötr söleer Hristosa, ani İisus, çık bendän. Çık bendän diil, ani o kaçsın ondan, ama o söleer, ani o beterä, ani, nicä, bän var günahkerim, ani Pötr annêêr, ani onun önündä durêr te o, ani bütün dünnä ona, nicä demää, baş iildi, то есть sesleer bütün dünnä, то есть Hristos же, rus dilindä var повелитель, то есть herbir işlerä, даже balıklara da, даже sulara da, даже lüzgerlerä dä, neçin biz çok işideriz, ani Evangeliyada, ani Hristos lüzgerleri dä durgudêr. Da apostol Pötr annadı, ani onun önündä durêr diil обычный, nicä demää, üüredicisi, angısı üüreder insannarı, açan üüretti, ama te o Allahın Oolu, angısını bütün dünnä, onnar, neçin dä bölä büük şaşmaklarlan, ani Hristosun kendi lafınnan, ani o kadar balık tutuldu, ani onnar, deyecez ki, bütün gecä açan savaşêrsın tutmaa da, yok, уже tutamêêrsın, var nicä annamaa hertürlü, var nicä annamaa, ani onun уже yoktu kuvedi, yoktu уже, nicä demää, настроениеsı, но опять-таки burada laf, iş gider seslemektä. Хотя o şüpelenmedi, ani olacek, ani bölä işlär, но inanêr Allaha da sıbıdêr te o süzmekleri, setkaları, da ondan tutulêr pek büük balık. Da o söleer, çık bendän, neçin bän var günahker. То есть o annadı, ani Hristos, bu, o yok nicä olsun Allahın yanında, neçin ki var büük günahker. Вот это bu içindä o annadı, ani onun var kendi yaşaması bu günah içindä, ama neçin o günahker, kendi günahlarına görä o tutamadı balık. Ama Hristosun lafına görä tutuldu bu balıklar, nicä balıklar sesleer te onu, kim onnarı, nicä demää, yarattı. Baba Vasiliy, ama herbir insan tanımêêr kendi günahlarını, kendimiz bileriz. Biz bileriz, ani te o da var en büük, nicä demää, bizim, deyecez ki, bir ошибкаmız. Yanlışlık. Yanlışlık, ani biz er üstündä yaşêêrız da tanımêêrız kendi günahlarımızı. Но хотя Allah bizi çaarêr pişmanlıa, Allah bizä verer te bu dünnedä hastalıkları ya da iilikleri, ya da bizä verer te o büük, nicä demää, sevinmekleri, neçin ki deyni insan tanısın kendi yaşamasını, ani Allahsız biz yok nicä bir şey etmää deyni. Но bizä deyni Allah herbir gün uurêêr canımıza, uurêêr kapımıza, bizim canımızın, ses çanları biz işideriz, kilisenin kapıları açık, kendi Hristos bizä, deyecez ki, geler ya da bir, ölä bir işlerdän, ani biz tanımêêrız Hristosu, но biz annêêrız, ani bu bölä bizä uydu ya da bizä bölä bir şaşmak, büük anılmak bir iş oldu. Ani insan lääzım annasın, ani kendi yaşamasını lääzım diiştirsin Allaha dooru, ya da çeketsin şükür etmää, ya da pişman lääzım olsun. Onun için pek, nicä demää, важно, ani insan açan tanıyêr kendi günahlarını, açan annêêr, onu tanıyêr, ozaman da o savaşêr onnarı nesetmää, ani doorutmaa, kurtulmaa onnar, pişman olmaa, diiştirmää kendi yaşamasını, kurtulmaa onnardan. Ozaman сам, прежде всего, именно должен осознать. Neçin ki deyni biz annêêrız, ani biz günahkeriz. Но biz onnarı taa çok savaşmêêrız diiştirmää. Neçin ki deyni bizä bu yaşamakta ölä olêr komfortno. Taa islää bölä yaşamaa, taa ilin, diil lääzım bir şey yapmaa, bizä taa tatlı bölä, либо taa bizä, güüdemizä taa ilin. No canımıza deyni lääzım işlemää. Lääzım güüdemizi, nicä demää, uslandırmaa canımıza deyni. Ozaman bizä olacek kurtuluş. Ozaman da biz dä, nicä demää, nicä bu bizim büünkü Evangeliyemizdä, açan Simon, apostol Pötr inandı Hristosun lafına, то есть sesledi. Ama biz sesleeriz mi Allahı büünkü gündä? Biz işideriz mi Allahın lafını? Neçin Hristos büün bizi çaarêr. Çaarêr, ani gel, pişman ol. Neçin yaklaşêr vakıdımız, biz onu seslämeeriz, biz işitmeeriz, biz bileriz, biz göreriz insannarın, yakınnıklarımızı, ölüleri, no biz düşünmeeriz. Biz genä yaşêêrız büünkü, nicä bizä uyêr, nicä bizä taa komfortno, rus dilindä deyecez ki. Ama bir türlü dä Hristos büün dä bizä söleer, ani yap te bölä, da olacek te ölä büük çudalar, nicä oldu. Apostol Pötr, ani tuttu balıkları. Biz işideriz Allahın lafını, no biz istämeeriz diişilmää, biz istämeeriz yapmaa. Neçin biz sayêrız ki, ani Allahın sözü bizä deyni olacek çok zor, çok, nicä demää, çok kuvet lääzım olacek koymaa, ani biz yorulacez, ani biz kalacez kuvetsiz, ani biz güüdemizi acıdacez ili zabunnayacez, oruçları tutamayacez. Вот te bölä, te bunnarın это есть оправдание. Bunnan bizi savaşêr şeytan, bizi, nicä demää, bizä getirtmää te ölä, ani sade biz Allaha yaklaşmayalım. Вот te bu bizim oşibkamız. Вот te bölä büünkü Evangeliya bizä söleer, ani Hristosun lafını lääzım seslämää, ani inanmaa, neçin Allah, раз biz ona inanacez, ozaman biz görecez. Вот te bölä büünkü Evangeliyada, ani apostol Pötr inandı onun lafına. O inandı da, o çeketmedi sportmaa, o söledi, ani bän bütün gecä, no senin lafına görä bän sıbıdacam. Burada senin lafın gider. Diil bizim, ani bän isteerim ya da istämeerim, ama senin lafına görä, значит, da o annadı, ani onun, Hristosun lafı, o var laf. Onuştan da söledi, da bundan tanıdı kendi günahlarını, kendi apostol Pötr, ani o beter tutamadı, neçin vardı günahı, neçin o bulunêr, то есть Allahın önündä, bölä deyecez ki, biz ничто, то есть biz kimsey yapamêêrız. Nicä псалмопевец царь Давид dä söleer, ani rus dilindä söleer, ani я есть червь, а не человек, то есть bän varım te öncä kendi savaşêr, kurt o sölemää, ani o kurt, o kimsey, Allahın önündä bän вообще kimseyim. Ani bän ona var nicä, ne deyim, вот te burada, te bu işin gider bizim bu büünkü Evangeliyada, ani Allahın adını lääzım, sözünü lääzım seslämää, lafını lääzım seslämää, da ozaman bizim dä yaşamakta olacek tölä büük çudalar, açan biz savaşêrız Allahın lafını хотя бы işitmää hem tam annamaa. Хотя biz büünkü yaşamakta, biz işideriz, no tam annamêêrız. Tam annamêêrız. Da onuştan bölä dä bizim işlerimizdä olêr. No Allah уже, nicä deer, severäk bizi, canı acıyarak bizi, вынужден lääzım bizä verer, genä severäk bizi verer te o kahırları ya da işlikleri, ani biz işleeriz bu er üzündä, zorlukları, ani biz уже te o zorluklarlan всё-таки gelelim genä te o pişmannaa. Ani уже, nicä deer, Allah bizä çüçüt acıdêr, ani aklımıza getirelim, ani biz varız Allahın oolları, ani bizä lääzım diişilmää. Ani Allah istämeer bizim ceendemin dibinä biz kaybelelim, ama isteer biz kurtulalım. Nicä te o ana, angısı sever uşaklarını, boba, angısı savaşêr hep uşaklarını, açan uşak seslämeer dä, genä savaşêr ona iilik yapmaa, genä savaşêr onu üüretmää, genä akıl fikir vermää, ani o yapmasın te onu, ama savaşsın seslämää da olsun uslu insan bu dünnedä. O türlü dä Allah bizi savaşêr getirtmää te o gökteki padişahlaa уже kuvetlän, уже вопреки te ona, ani biz, nicä deer, biz ленивые мы, то есть biz üşeneriz, biz haylaz bu dünnedä. İşideräk tä, bileräk tä, göreräk tä, hastalıkları göreriz, ani insan öler dä, внезапно da öler, ani ansızdan da öler. Ama biz genä tölä çetin ürekliyiz, da istämeeriz genä doorulmaa deyni. Saa olun, boba Vasiliy, ani her zaman üüredersiniz, ani üüredersiniz ona, ani gelärkän bu dünneyä biz lääzım annamaa, ani lääzım izmet etmää Allaha, çünkü bu topraktan biz lääzım olacek geçinelim dä. Annayalım, neyä biz yaşêêrız. Annamaa, neyä biz yaşêêrız, hem dä pek islää bileriz, ani lääzım savaşmaa kurtarmaa kendi cannarımızı, çünkü Allahın önündä biz cuvap edecez herbir kendi işimiz için. Da bu işlerä görä dä biz kazanacez. Cennet mi, ceendemi mi, orada sade bir Allah biler. Onun için lääzım savaşmaa. Allah söledi ölä, ani inanacan, kurtulacan. Kurtulacan. İnanırsaydın. Açan biz inanêrız, значит, biz savaşêrız yapmaa ölä, nicä inanımıza görä inanêrız. İnanımıza görä dä kazanacez. Nicä yazılı bu pildada, üürettiktän sora İisus Hristos söledi Simona: "Üz derin, daat kendi setkalarını balıklar tutmak için." Simon sa cuvap etti Kurtarıcıya geeri, ani onnar bütün gecä çalıştılar da hiçbir şey tutmadılar, ama senin laflarına görä genä atacam setkaları. Da açan bu sefer attı onnarı, tuttu pek çok balık, ani setka aarlıktan koptu. Ne şaşılacek iş oldu o zaman, boba Vasiliy? Bän isteerim burada siz açıklayasınız. Balıklar, bunnar kim o? Balıklar, onnar angısı genä var Allahın yaratması. То есть bütün dünnä, nicä dä bän söledim, ani nicä var baş iilder te o, nicä deer, Allaha. Rus dilindä ölä çevirdi, deniler, ani всякое дыхание да хвалит Господа. То есть herbir yarat işlär var, onnar metinneer Allahı. Herbir yaratma, sözünü anlatma. Даже te o, ani deyecez ki, hayvannar kırlarda, ani, bekim, даже onnar дикие, ani daa içindä yaşêêrlar, onnar hepsindä, nicä deer, вообще программировано akılsında, они все восхвалят Бога. То есть onnar metinneer Allahı, потому что onnar, nicä deer, неразумные существа, inanêr Allaha. То есть они metinneer Allahı, ama biz, angısı fikirli, da biz yapêrız tölä işleri, angısını, nicä deer, utanasın sölemää, образно говоря. Bilä-bilä. Bilä-bilä. Поэтому te o balıklar da, onnar var Allahın hepsi, nicä deer, yaratması. То есть onnara o izin verildi, ani onnar gelsinnär te o gemi, te o süzmeklerä, setkalara, neredä lääzım, da onnar tutulsunnar. То есть onnar da sesleerlär Allahın, nicä deer, volesin. Onun nasaat etmesin. Поэтому bu annılmak iş göstermää deyni, прежде всего, конечно же, insannara. То есть insanın üreklerini diiştirmää deyni. Göstermää даже te o insannara, kim geldilär Allahın lafını işitmää. То есть Господь свои слова подкрепляет чудом. Allah kendi laflarınnan, nicä deer, kaavileştirer insannarın üreklerini, insanın cannarını, ani görsünnär, ani действительно o diil bir üüredici gelmää ölä kendi başına, ani onun lafın, ani on действительно Allahın var oolu. Ani вот этим Господь и подкрепляет, ama biz bileriz, ani onun üüredicileri, angısına Hristostan sora bütün dünnä daaldılar, Hristos onnarı, nicä deer, ilktän kaavileştirer, onnarın üreklerini, onnarın cannarını, neçin ki deyni o bilärdi, ani onnarın inanını, ona nasaat edeceklär da bütün halklar, bütün dünnä lääzım onnara inansınnar da gelsinnär Allaha deyni. Ne kadar, söleyecäm, derin manalı bu Evangeliyada, başka Evangeliyada, çünkü Allah, söleyecez, balıktan, osa başka işlerdän açıklêêr bizä, ani bu insan, angıları giderlär onun ardına. Bu pek çok gider. Sade lääzım annamaa, okuduuna, söleyecez, düşünmää, taman te bu olay için, angısı olmuş, da var nicä bulmaa bu, söleyecez, annatmanın nesnesini, cuvabını, kararını. Конечно, bölä nışannar, ani var Evangeliyada, pek çok var. Neçin, biz bileriz, ani Hristos, onnarın balıkçı, onun üüredicileri hepsi vardı balıkçı. То есть balıkçı, это имеется в виду, что Господь ayırdı kendinä üüredicileri простых, hem простые люди, которые diil dä ani filosoflardı, diil dä ani bilgiçlärdi. Ama te ona просто onnarın ürekleri ölä açıktı. Onnarın ürekleri prostoydu da. Ona, onnardan te o balıkçılar da onnarın zanaatı ne? Balık tutmaa. Onnarda büük fikir yoktu. Da ona te onunnan yaşardılar. Da Hristos da onnarın, nicä deer, birleşer, ani onnarın üreklerini diiştirmää deyni, nicä onnarı taa ilin, kolay üüretmää, ne kadar te o bilgiçlär, ketçilär, fariseylär, angısınnar bilärdilär, ona bilmäzdilär dooruluu, görmäzdilär şafkı, kabletmäzdilär, nicä deer, onnarın işlerinnän ona savaşêrlar Hristosu koolamaa, hem onu, nicä deer, öldürmää deyni. Ona, onnar çok görürdülär Hristosa, nicä deer, Hristosun ardına gidärdi pek çok insan. Ona inanırdılar, onu mettinärdilär, onu sayardılar Allahın oolu. Поэтому da onuştan da Hristos ayırdı bölä üüredici kendinä, ani prostoy insannar, ani onnarın üreklerinä taa ilin, nicä deer, urmaa onnarın kapusuna, ne kadar te o bilgiçlär, angısı göz karara, kör karara inanêrlar da hiç üreklerini, çetin üreklerini istämeerlär diiştirmää. Etiştirtmää deyni bu insannara, ne o isteer açıklamaa Kurtarıcımız, elbetki. Ama, boba Vasiliy, bileriz, ani geçti şindi ne kadar vakıt, çok yıllar, asirlär. Ama büünkü günnär, sölecez, ani üürenmişlerin dä aralarında var inancı insannar, var, derin inanêrlar. Var, var, естественно, var. Ani içindä вообще Allah çalışêr diil herbir insan için. Даже açan insan beki miktar vakıtta, angısı inanmazdı Allaha da, sora inancı olêr. Господь проявляется каждому по-разному. То есть Onunnan yaşamakta olêr hertürlü. Kimisi geler ihtärlık vakıtında, kimisi gençlik vakıtında çaarêr, но, nicä deer, задача одна, то есть, ani insannar kurtulsun deyni. İnsannar görsünnär kendi günahlarını, insannar Allaha inansınnar. Da savaşsınnar girmää tö gökteki padişahlıı, ne biz, insannar, biz kaybettik onu. Seslänmedik, günaha girdik da biz onu kaybettik. Da biz büün, büün taa beter işlär yapêrız. Bizä büün var, Allah verdi свободная воля. Ani yap, nicä deer, sän yaşa te o bollukta, da, ama именно bollukta biz var nicä sevelim Allahı tölä, ani te o bizi sevgi götürecek bizi gökteki padişahlıa. Bollukta biz var nicä o kadar günah yapalım, o kadar biz var nicä yannışlık yapalım, ani te o bizi öldürecek. Но именно bollukta, açan biz diiliz, rus dilindä, robot, angısına программировано всё yapsın. Ama biz kendi üreemizdä ozaman nicä sevelim Allahı. Açan biz bollukta, bütün ürektän ozaman nicä sevmää. Ozaman biz var nicä verelim canımızı kimäsä dä, либо Allaha deyni. Sade açan biz yaşêêrız, nicä deer, свобода, и мы каждый, biz kendimiz ayırêrız te o yolu gitmää kimä deyni. Ama tanarsan kendi günahlarınnan, savaşarsın kendi yaşamanı diiştirmää, bu çok ii. Açan biz inanêrız Allaha, açan biz onu kablettik, açan biz, o bizim yaşamakta oldu, nicä deer, центром нашей жизни, ozaman biz annayacez kendi günahlarımızı da, tanıyacez da, nicä biz ne yaşêêrız. Kimin önündä biz yapêrız günah? Allaha, против Allaha, против insana deyni. Tölä dä biz lääzım yaşamakta inanmaa, aaramaa Allahı. Pak üreemizä girer bizim, canımıza girer Allah, açan biz onu paklayacez. Но Allah bizi bekleer dä, просит dä bizi. Хотя biz kabaatlıyız, хотя biz, nicä deer, самые bitkiyiz bu er üzündä. Но Allah deyni biz var paalıyız. Deyni biz varız onun yaratması. Biz varız, o isteer görmää bizi te o sevinmeliktä. То есть annayalım, ne biz kaybederiz, açan bu er üzündä yaşêêrız diil dooru işlärlän. Ne soy büük dayanması bizim Kurtarıcımızda. Biz sade biri-birimizä dayanamêêrız. Allah hepsinä, bütün topraan insannarına, 8 milliardtan zeedä insan, o hepsinä dayanêr. Dayanêr, neçin ki deyni o kadar sever bizi. Onun büük sevgisi, ani biz yok nicä даже, nicä deer, соизмерить, то есть yok nicä saymaa, ölçmää, ne kadar bizi. Но dayanêr, ne dayanêr? Dayanêr, ani te o can kaybelmesin deyni, ani te o vakıtta, ani ya da kimsä, nicä deer, inanacek, görecek, pişmannaa gelecek da kurtaracek, te o bir can için Allah dayanêr. Söledim, işitmediniz beni. Öteyä dooru düşündünüz kendi, meselä? Ну, genä Allah bizi savaşa brakmamaa, но insan atılêr Hristostan kendi işlerinnän, açan уже осознанно. Bilä-bilä. Bilä-bilä. O, nicä deer, var nicä tanısın Allahı, var nicä gitmesin onun ardına. Neçin ki deyni insan ya, deer ölä, bän yaşayacam bu er üzündä, taa öteyä dooru ne olacek, bana diil, nicä deer, важно. Хотя biz bilelim, ani o yaşamaa iki er tölä nicä dä bu, sade biz yaşêêrız güüdesiz, ani orada biz can bulunêrız, ama cana lääzım o, nicä deer, o Allaha deyni üüseklener, o Allaha çekiler, o Allaha isteer gitmää. Biz te o açan candan, biz güüdedän koparılacez, biz annayacez, ani te şindi biz ne büün isteeriz. Te o isteeriz imää, içmää, kazanmaa para, ani kimisä bekim yok gözümüz görmää. Это для нас будет уже как одно время как пустота. То есть o bizdän ona olmayacek. Biz kalêrız te o canın, angısı verildi bolluk güüdedän, ama уже Allaha da yok nicä уже izmet etmää. Neçin deyni güüdedä var bizim, nicä deer, klisemiz. Ne dä can, nicä biz insannar klisä içindä kurtulêrız, kablederiz komka, kablederiz pişmannık, olêrız ötürü dä bizim canımız, bizim güüdemizdä kazanêr kendinä gökteki padişahlıı. Severäk Allahı, severäk yakındıklarımızı da orada biz kazanêrız kendimizä te o en büük sevinmeli, ani var gökteki Ne soy meraklı annadêrsınız, boba Vasiliy, ne soy meraklı üüredersiniz. Hiç duymadım, nasıl yaklaştı vakıt, programa yaklaştı sonuna, ama yok nasıl sizä sormayım. Çünkü bileriz, ani programa çıkêr originalı cumartesi günü, tekrarlanêr pazertesi günü, söläsäniz, önümüzdä aftaya ne soy yortular düşerlär mi? Öbür afta bizim ölä anılmış ayozlar var, преподобный Сергий Радонежский, ani Moskvada kim var, gitti, Troiţe-Sergiy Lavrada bulunêr onun güüdesi, ayoz güüdesi. Ertesi gün dä biz, oktäbrin 9-unda var en sevgili Hristozun uçenii İvan Bogoslov, angısı yazdı Apokalipsisi, angısının var Evangeliyesi, üüretmesi derindän, hem derin İvan Bogoslovun var kendi Evangeliyesi, ani braktı bizä deyni Hristozun yaşaması için, hem Hristozun lafları, üüretmesi için. Поэтому gelän afta bizä tartıştı преподобный Сергий Радонежский 8-indä hem апостол-евангелист İvan Bogoslov, angısı başka dildä, taa deyni апостол любви, neçin onun üüretmesi, onun yaşaması var te onu üüredärdin insannar, ani biri-birini sevsinnär hem sevsin Allahı. Hem dä yok nasıl sormayım, boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız danışasınız te o insannara, angıları tanıyêrlar kendi günahlarını da isteerlär diiştirmää kendi yaşamalarını. Sevgili kardaşlarım, kızkardaşlar, bizim yaşamamız bizä verildi diil prosto ölä, ani biz yaşayalım, duuduk, ne zaman biz istedik, da ölüm kablettik, ne zaman biz istedik, ama hepsi var Allahtan, da всё есть промыслительно. Bizä deyni bu yaşamak veriler, ani biz sevelim Allahı da gidelim onun ardına. O bizim için geldi bu er üzünä. O bizim için kendi döktü kanını da kurtardı bizi şeytandan, kurtardı bizi günahtan. Da уже bizi braktı, ani biz kendimiz ayıralım o yolu da gidelim Allahın ardına. Ani bizim bitki yaşamak, bitki günlerimiz bizim diil belli. Kimsey bilmeer. Ya da büün, ya da sabaa, ya da öbür gün olacek, ya da bir saattan olacek, onu kimsey bilmeer. Ama tutun aklınızda, ani пока varkana vakıdımız, savaşalım günahlarımızı tanımaa, onun için prost etmää, kimnän üfkä tutardık, onun için dä onunnan birleşmää, da aramızda olsun sevgi, da o sevgiliklä bizi Allah kabledecek gökteki padişahlıa. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, taa bir sıra getirmää isteerim aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İvan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.